عباس، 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 یک دقیقه بس عباس. عباس، یک دقیقه. عباس، عباس، عباس جان، یک دقیقه بیا، دست مادر تو نشنوم. خیریته؟ جانجور خیریت، تیار هستی برار؟ جانجور خونه. زنده بشی برار. من بیامدم، مر برار باجه، من گفتم اگه تو من، ها، چی حساب کتو؟ ها، من باجی برار خو میشم. بله؟ ما باجی برار خو میشم، بیامدم پیش ننه شما. چرا؟ نه. باجی برار خو میشم، می چه خدمت؟ ما گفتم دادی دیگه خورم بده به ما، بده که ما باجی برار خو شم. نه، گوش بس، چی میگی؟ کی؟ ننه من اختلاط کردی شب. گپ زدن خو بفهم. خجالت بکش. به چره؟ بابا، در سرا اینجا خوش و کسمس نبود. بیاد پیش، میگم دادی خو بده که ما باجی برار خو شم. و نه، من ایتا نمیگم کی مستقیم. کی گفت تو ایتا گپه؟ ننه میگم تا گیلک باجی برار خو شه، خیلی خوب، از مردم خوبی هم، مردم نمازخونی هم، مردم با فرهنگی هم. خب، شمار گو، ننه من شمار گو. شما و زاد و ولد شمار گو. تو هم گپ رو گوش خو کدی که بیای به در سرو ما. نه، ننه من گو گردن به من، لنگ من زن نمایه. کسمس دیگه خونه گفتی از من. از کی؟ ما میریم به در سرا عباس اینا. اکه چی بگم من؟ دیگه به کسمس دیگه خونه گفتی که ما میریم به در سر. نه، من مستقیم دیشب که ننم اختلاط بکه، به خاله می گفته. گفته مادر عباس و خود عباس و زاد و ولد اینا خیلی مردم خوبه. گلی هم ایتا مردمی هم هستن که به دنیا پیدا نمیشه. کاش که گیلک هم باجی از شه. برار خود بگردم. وقت بالا تو به دل نه. زنده باش. از اون برار تو غوث‌الدین گل چینون که باز از تو گل بچینمه. خب گلا، کدی گلا؟ یعنی میگم از اون برار تو غوث‌الدین من خیر بدیدم که باز تو خیر ببینم. نه. برو گیلک، بعضی گپا نکن، برو. به یک دیونه که دادی خو بدادیم، در به در شدیم. برو، بعضی گپا خب او دادی دیونه خور بدی، او که دیونیه. کدوم یک دیونیه؟ بلقیس. یک مفتره تو مال دیگری بوسی سانتی کج را میری. تو رو برو کمه. و تو معلوم نمیشه، با معلوم میشه. دادی تو بلقیس خو دیونیه او. 100 برابر تو عقل داره دادی بلقیس. بعد دیگه پا نکن. که جیکی کو زن برار منه. که جیکی بیدیدی او هوشیاریه. خو بلقیس هم من گفتم باجی میشه. این تگه پا ته پیش خونه، از دیگه تا زنده باشیم خودی شما مردم خیشی نمیکنیم. ما بسه. بس، نیا. برو. بده. برو دیگه چی گپ نزنی، برو. دیگه سلام یک دمی نه بزی خوته. به چی کار بگم؟ اگه ننه می گفتک چی؟ تو را ننه تو خبر داره که بیامدی؟ نه. خب. تو بر ننه خو بگو. برو. تو بر ننه خو بگو ما بیامدم به در سرا عباس، زمین تگه پا زدم. برو. بگم باجه، من باجه برار من نمیکنم. برو گیلک، من تو را از منطقه بیرون کنم. برو. سفیدی روی تو را بغزاله نداره، عقل کمال تو را هم گیلک نداره. سفیدی روی تو را بغزاله نداره. سلام علیکم، مانده نباشی ماما نوروز، اشتنه؟ جانجور تیار هستیم. ننه من سلام میگفتن به شما. و علیکم السلام. زنده باشیم. ننه من سلام میگفتن، دیشب اختلاط کردن، گفتن که انا برو به ماما نوروز بگو که تو برار باجی خو شو. چی رقم گیلک؟ ننه من دیشب خود خالم اختلاط میکردن. گفتن که گیلک خیلی ای مردم، اون مردم خوبه، شما رو گفتن. ماما نوروز خیلی آدم خوبیه، خود نفتک و نبیری خو. انا خیلی مردم خوبی هم. انا تو گیلک، عق گیلک بچیم باجی برار خو شه. یعنی دختر ماما نوروز بستانه. گیله؟ نه. برار تو دوماد منیه، هسته؟ دوماد شما نیه؟ نه. خب میفهم نیه. انوال سکو گیلک جو. اگر برار تو دوماد من میبوده که دختر دیگه هم میداشتم، میدادم برای تو که باجی میشودی. خب حال دختر شما نداریم. خب عباس که داده خور بداده، عباس به برار ما داده. و وقت به برار ما داده، شما دختر خور بدیم، ما و برار ما باجه نمیشیم؟ نه، چی باجه میشیم؟ خب عباس که برار ما زن داره کو. خب درسته که زن داره. خب. اگه گفتم، اول به تو گفتم، اگه برار تو دوماد من میبوده، دختر دیگه هم میداشتم، برای تو میدادم، باجه میشدیم. عباس که خوار خو داده به برار تو، عباس چه کاره من میشه؟ ها؟ همسایه شما نیه؟ همسایه تا به باجه فرق می‌کنه، برار من چی؟ نه، حال عباس دادی خور بداده به برار من. شما اگه دختر خور بدین به من، ما برار باجه خو نمیشم؟ نه، برو در سرا عباس اینو. خب برفتم دیگه. خب چی گفتک بر تو؟ همال مستقیم برفتم. خب چی گفتک بر تو؟ گفتک برو، بعد ما ستک بزنک. گفتک برو، از برار تو گل و چینم، از تو گل بچینم. یعنی تو به ته جو لغت نکه؟ در جدا سره خب. نه دیگه، با ای کلمه فرق می‌کنه. ای کلمه نمی‌تونه از جا بالا کنه. من می‌بودم، تو به کله به ته جوی می‌زدم. بفهمیدی؟ حال دختر خور بدیم با ما، باجی برار خو نمیشم؟ تو دیونی، کوکو جون. تو هر وقت هوشیار شدی، بخو می‌فهمی. شما که خدای خیلی هوشیاره. ماما نوروز، به ته قریه همه مردم ای میگن بخو، زن و مرد قریه میگه که ماما نوروز در بیعقلی 4 متر 70 سانت کج را میره. ولا بابا میگه برو تو یک سه چهار سال، میگه برو درس بخون که هوشیار شی. طفلک بچه بیوه‌زنه دیگه. یه اصلاً مادر خود ندیده. پیاری هم زن کرده بید برم با حکومت چیز، همو کشور خارجه. با حکومت کشور خارجه. به روی فرش دل جا داره والله بچه خاله، گل لاله فدای بچه خاله، به مثل من خاطر خوا داره والله بچه خاله، گل لاله فدای بچه خاله. الا دختر خاله، به تو میمیرم، الا دختر خاله، به تو میمیرم، گل و بند طلا به تو میگیرم، گل و بند طلا ارزش نداره، همو که بیتره به تو میگیرم. اه، همو که بیتره به تو می-، اه، چه؟ غلام دیونه. جا، چی بگه گیلک جو؟ برو جو، یک لطف مرحمتی بکن، خوب؟ بله. یک نیکی بکن، خوبه؟ چی خدمت کنم؟ انمی تو خدمت کن که چیزه، تو داده نداری که ما باجی برار خو شم؟ نه برار، خوبه گر نو به داده از کجا آورم؟ تو خبری داری که ما با تمام خاندان ما یک اولاد داره که غلامه. تو بی‌داده‌ای؟ آه. تو حال بی‌داده‌ای؟ من اصلاً یعنی داده دارم نه هم لالا. خود به اکه و اقبال. پیار که داری؟ خو پیار دیگه خو چی ربطه به داده داره؟ چی ربطه به داده داره؟ غلام. جا. ما با کجا برم نزبات داشتم که چی شه که ما باجی برار خو شم؟ باجی برار خو بشی؟ تو برو دم سرا خسوربینی برار خو. فهمیدی؟ دم سرا خسوربینی برار خو برو تک تک کو، بگو منم گیله، بیامده که مر مثلاً به غلامی خو قبول کنه. ولی بار دیوم، اول که برار تو قبول کرده، دیوم هم تو رو قبول کنه. خلاص دیگه، خود از او باجه بشی. یعنی در سرا عباس اینا؟ آه دیگه، آفرین. دم سرا عباس. برفتم غلام. چی گفتن؟ گفتن که چیزه، با من گفتن تو هنو دهن تو بوی شیر میده. باشه بخیر کته شی، داده هم کته شه. راست میگن. بلقیس خو خورده. آه دیگه. حال همین امسال 25 میشه. 25. آه، پا به سن 25 گذاشتی، گفته بلقیس کته شه، با بلقیس هم میدم به تو، به خاطر که بلقیس خیلی هوشیاره، به من میایه. آه، خدایی با فوکس تا هم میخوره. زنده بش. خب، برم چاشته چکه و اشکنه بخورم خود ما. چاشت برم طرف ما. چی داره؟ مثلاً لقمه و اشکنه، چکه، دوغ، یک چیز بده پیدا خو شه. بله. یعنی همین تو به تاون بوده، از شوخی گفتم بیا برو، هر کار کن برو، کله خراب. آه، من با کی تعارف میکنم؟ باور کن همین تو به تاون بود که همکمانه گفتم بره چاشته. گفت بره، باشم، خوش آمدی گیلک جو. زنده باشی. با بیلا گیلا. شتنی؟ تو از امو در میچرخی بخور. ما بچرخیدم، برا تو ما هر کسی بدیدم، غلام دیونه ر بدیدم، ماما نوروز دیونه ر بدیدم. هر جا بگفتن برو به در سرا عباس اینا برو، فیصله کن، اینجا داده خو ر عباس میده، بلقیس به تو میده، به خاطر که سن بالای او کمه. خیلی دست درد نکنه. پیش کی رفتی؟ ما با ماما نوروز هم بگفتم. خب. با غلام دیونه هم بگفتم، گفتم عباس مر برار باجی من نمیکنه، ما برار باجی خو من باشم. داده خو ر بده به من، بده که من برار باجی باشم. گفتم که ماما نوروز گفت اگه تو را سر خو بالا کنم می‌زنم به ته جو. گفتن غیرت تو نیه. خب کاری که دیگه، ما تو بگفت تو الان هم آدرس دادن که ما ماست برو اونو به در سرا شما، خود ننه تو فیصله کنم. گفتن سه کنه مر برار باجی خو استاده می‌کنم. تو هم خو نگفتی امون نفرا که هم یک اشتباه عباس نبکرد که به امو غوث الدین دیوانه داده خو ر داد. من ایتو نگفتم. هم آدرس شما رو میدم. ما با تو بگفتم که گیلک، به دگه جا از ما گپ نزنی که بده. کار خوبی نیه. با مادر تو خبر نداره، پیار تو خبر نداره که تو میگی برات زن بخو. آه دیگه، گفتن برو. پیش کی رفتی گفتی؟ ماما نوروز و غلام دیونه. یا ماما نوروز، یا هم از غلام دیونه. بده، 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 بده. ایته، بده، بده. ایته گروه به در سرا شما نه. هر جا میری خون، به خدا تو به در سرا خو نبینم. مادر خو میگم که بیش ترون دیوال بزنه که پچخ شی. ما پس با کجا، به قبرستان برو، برار باجی خو شم؟ قبرستان خود دراز کرد. ما باجی برار خو شم. باجی برار خو شم. پس برو داده خو ر برار ما باشه که ما باجی او نشم. گپ مفت نزه گیله، با تو چی نمیگم، برو. تیر کو خو ر، یک بار پیر اجله رو تیر شو. امی است که تو هم قطع میدی. آره، گپ مفت نزه، برو. برو. بیا برو به شفاخونه. کجا؟ به شفاخونه. به خدا تو هم زبه زنی کی شفاخونه نبا که به کجا تو بخورده. برو تیر کو خو ر، برو. تو مرده بسه که برو من ننه خو ر بیارم. دیونه سه که تو. دیونه، تو خجالت نمیکشی که پیش حاکمی میگی من زن ده که ما باجی برار خو شم؟ با کجا برم ما باجی برار خو شم؟ خو ما که یک اشتباهی بکدم که داده خو بدادم امو غوث الدین برار تو. حال تو می باجی برار خو شم. خب یک اشتباه دیگه هم بکو. نمیشه که باجی برار خو نشی. نه، اما زن نیه. اشته زن نیه؟ خلاص شده. خو نمیدن به تو کسی دختر خو، با ما بده. ها. با می افغانستان تو کسی هست که دختر خو بده به تو؟ با خدا زنده به تنور کنن، به تو نمیده. برو دیگه تو ر بر نبینم، بده. خجالت نمیکشه، ویدم بزی گفتم گیله دیگه نه به در سرا ما.